सड़िया ना, सड़िया को जे पहिने बा ओका देखा, हम ओका ऑर्डर करे रहे। हे, मेहररुआ का। मेहररुआ? हाँ। मजा ना रहे तो कहते छोटकी बुआ खा लिया, नहीं कह लेते। ससुर के नाती। अरे मौसी उसी नाने को। अब दिमाग कैसे यार, तोरे बाबू झटियाई गया का, बुढ़ाई था मेहरारू हेरा था तोरे ताई अम्मा। अरे हे दुल्हन, चल के खाना निकाल दे, भूख लाग गया। आज खाना नहीं बना बा। का कहू? खाना ना बना बा, अउर का बा? केथा बिना? हाँ, आज हम व्रत ही ना, ही बिना। व्रत गया तो हम तो खाबे खनवा। तो तोरे अकेल बिना हम खाना बनावे चली? मतलब हम खाबे ना करब, तू व्रत गया तो हम भूखे रहे। तो अब ही साम के खाना बनाउब तो खाइ ल्या, ठीक बा? जाइ के दुकाने चाय नास्ता कइ ल्या। लाओ, पैसवा दे। अब देखा बुढ़ऊ, तोरे लगे दसो-पाँच रुपिया ना बा, हमका ज्यादा भुकवाओ ना, हम भूखी है, ठीक बा? जब देइहे कमाए तब तो रहे कि वैसे रहे हमरे लगा। तू का करे थे? तू ना जा सकता ईटा गारा करे? मतलब हम चली बुढ़ाई का ईटा गारा करी, हाँ? इतनो ना बुढ़ान बाटे, चिल्लाई बिना तो चिल्लाबा हिया तो सुनाई हुआँ। तो उसी कमाई चलाइथे, जब से तोहार बियाह होइ के ना, हमरे घर जब से आया बाटू तब जान ला पानी पिया पहाड़ कइ देहे। नाहीं, तू पुआसे बाटे, तू पियासे रहत है हमेसा, पियासा होते ना बेटा, ढनंग होते, ठीक बा, ना पानी दाना पावत होते। एक तो बाटेन नौ जान तो कटो कमाए ना जाए दे दिया, जाए कमाए धमाए बहरे। हाँ, तो कह देना सास लिए एक जाते ना काम रोके ही, तब तो कबे नाहीं, अपनो जा बेटवा, और रहिए घरे, रहिए रही तो कम रीन्ह पोइ के खवावे बिना ना। नाहीं, दुसरे को खवाए, दुसरे बिना बियाहे के, खवावन बिना, खाने बिना बियाहे के तो है। काहे हमार दिमाग खराब करता बुढ़ऊ? चो मार के निकल जा, भुकवाओ ना, मेरे पियास बहुत तेज लागत बा। तो का करे, तू भूखिन पियासी बाटू, मुंहना तो ओइसन तेज चलता है। तू निकलबे कि ना हियां से? ज्यादा ना बोला ना बस भाई, ज्यादा उटपटांग कुछ हो जाए भाई, हाथ होत उठ जाए तो फिर दिक्कत हो जाए, हो जान ले। तू तो जानता है तू ना। का जानत है ये? तो एक दिन के समझ में ना आया तो जा के भुकवाओ ना हमका। जाइत है, रुका, उनका बताइत है, भूख लाग गया, मूड तो इहन खराब है। अरे, के है भैया? अरे काका, हम डिलीवरी वाले हैं। अच्छा, अच्छा, जौन ऑर्डर करे रहे लाया का? हाँ, हाँ, हाँ। कहाँ बा बेटवा, देखात ना है ना यार। हाँ, न लाया बा। ई थोड़ी हम ऑर्डर करे रहे। अरे, इहे ऑर्डर करे रह्या काका। अरे यार, तोसे गलती होइ गै बा ऑर्डर लावे में। हम एका ऑर्डर करे रहे, देखा, एका ऑर्डर करे रहे। इहे या काका, इहे। कहाँ बा ई? कहाँ बा? या बाटे तो का देखात है? ई तो साड़ी या, हमका देखात है, अरे ना यही। हाँ, तो सड़िये तो ऑर्डर करे रहा, हाँ। अरे यार, एमा जौन बा, एका हम ऑर्डर करे रहे। मेहररुआ। तू 1000 में काका मेहरारू ऑर्डर करे यार साड़ी। अरे यार, हम साड़ी का करब बताओ, हम साड़ी पहिनब? हम एका ऑर्डर करे रहे, जानता भैया, आज आटे करवा चौथ, हाँ। जैसे सब भूखा रहत ही ना, हाँ। वैसे सोचे हमहूँ भूखा रहब। अब मेहरारू हमरे पास आए ना है भाई, तो हम कहे ऑनलाइने मंगा लिया, आवत होई। काका, 1000 में मेहरारू ना मिलत, साड़िन मिली। हम कुछ ना जानित, कंपनी वाली का करे जानत हो, फिर फोटो लगाएन मेहरारू के। ऊ प्रचार करावता कि ऐसे तरह पहिने रहा। हमसे उससे ना मतलब बा, हमका कहना चाहिए, हमका चाहे मेहरारू, नाइ ठीक होई ना। काका, एका ऑर्डर करे या, तो का पैसा दे, या तो एका अपने मोबाइल से कैंसिल करा, समझे? कैंसिल ना कराब, जानत हो, हमार मूड ना खराब कर, बताय देते हम बहुत रद्दी बुढ़वा है। अरे तो काका, हम बिना एका देहे जाबो ना करबे, तो बिना वापस कराए ना जाबे, एका जान लेहा। काहे बिना जानत हो, आए एका डालेन है, हम उहे जौन चीज मंगाए बाटे, यो रहत ना कि जौन ऑनलाइन करबे, उहे मिले तोका। हाँ। तो उहे हमका चाही। उहे लाए, वही तरह कलर है, उहे डिजाइन, ये सब उहे है तो। अरे तो यार, ई बिचवा चीजिये त ना है ना। बिचवा चीजिये हियां ना मिले तोका। तो कहाँ मिले? अरे काका, हम कहते ऊ फोटो वोटो ना आया है, ऊ मतलब फोटो आटे बस, एका जान लेया। काहे बिना फिर जानत हो ऑनलाइन ओका डाले हैं, बतावा? काहे बिना डाले हैं? काहे बिना डाले? हमका उहे चाही, तो उहे चाही। का वा बाबू, बमकाहत हुआ। काहे न बमका रही? जब देखा तब तोहे दिमाग कैसे यार गरमाई के रहत है। और तू भैया का करे, साड़ी लाइ के बाबू के हमरे देता है यार। ऑर्डर करे रहेन यार। हम साड़ी ऑर्डर ना करे रहे। यार वो कहता ऑर्डर ही ना करे रहे, तू ले के पहुंच गया है उनके लगे यार। हम बेटवा देखा एका ऑर्डर करे रहे, देखा एका। देख ले, ऑर्डर करे यार ना। अरे तो यार बाबू, सड़िए तो आई। सड़िया ना, सड़िया को जे पहिने बा ओका देखा, हम ओका ऑर्डर करे रहे। हे, मेहररुआ का। मेहररुआ? हाँ। यार, तोहार दिमाग खराब होइ गया है का? हैं? हाँ भैया, बताओ, 1000 में मेहरारू मिली कि साड़ी मिली यार। अरे, हम भाई, रोज ऐसे पगलाई जाइत है यार इनके बाती से। हम कुछ ना जानी। हम कहत ही, यही सड़िया पर ऊ स्टिकर डाला रहत है, मेहरारू क डिजाइन बनाइ के, पहने के बाद ऐसे लागे पैटर्न, समझत है कि ना? काहे बिना मेहरारू डिजाइन डाले हैं, वैसन सड़िया निशान डाल दे ना। यार, अब देखा, तू गया है सठियाय, ए उमर में तू यार मेहरारू का करबा यार? अरे भैया। अरे यार बेटवा, तू भूखा बाटा करवा चौथ, त हम ना भूखा रही? अरे यार बाबू, तू पगला गया, हम ना भूखा यार, हमार मेहरारू भूखी है। अरे वह बेटवा, वैसे जौन ऑनलाइन ये मेहरारू मंगाइत ना, हाँ। अब भाई भूखी रहत। हाँ। क्यों रे? हमहूँ मना करवा चौथ। 1000 रुपये दे या तो मोबाइल से रिटर्न करवावा एका। हे, हे भैया, पकड़ा बताई, मोबाइल ये है मुल्ला। नाहीं, हमका मेहरारू चाहिए बस। भैया, फिर हमका 1000 रुपये चाहिए। देख ले, ये या तू हम कोई ना जानता काम का है, हम रुक गए। यार, अब हम डालब मार दिया मुँह तड़ाक से। ओका कैंसिल करा ऑर्डर यार, ओकर टाइम फालतू खराब करे यार। हमका और जगह ऑर्डर दे जाए का है। तो पहले ना बता पाए ना, ऑर्डर करे के चक्कर में हम धोती पहने बतावा बुढ़ाई जाए। तो थोड़ी ओका कैंसिल मारा ना। अब मोबाइल कैंसिल कर दे बस, तो हम चला जाबे। जो भी आइत है यार, बाबू तोहार दिमाग के शायद खराब हो चला जात है, मोबाइल हमका लावा। तू बड़ी फोन अब ना चलौबे, समझा का कि नाही? उहे कीपैड चलावा करा, उहे सही रहे। नाही, हमका न्यूज व्यूज देखे फिर। हाँ, न्यूज देखबे। आए दिन जौन लफड़ा करे रहत है, कुछ न कुछ ऑर्डर कइ देबे, ओकरे बाद लेबो न करबे। हाँ, अपना मंगावत तो ऑनलाइन नाहीं। कैंसिल कर देने। अपना मंगा लेबे ऑनलाइन तब नाही। लेकिन तोहका न दे। ना, हमार फोन दे। अब की केउ हमरे घरे दुआरे दिखाए के ना चाहिए, आलतू फालतू आदमी, बताए देत ही। अबे ऐसे लगाए दे 112 फोन, हैं? पहुँच गया पुलिस। संभारे रहा भैया इनका। अरे थोड़ा दिमागवा गड़बड़ा गया है यार, बुढ़ाई का। बुढ़ा गड़बड़ा ना गा है, कंपनी वाला सब उल्लू बनावत है पब्लिक का। चला, उल्लूए बना। हम इनके ऊपर केस ठोंक देब। अरे चला, एतना बड़ा पावरफुल नाहीं होइ गया तू, कंपनी अब जाबा केस ठोंके। तो का, समझता है? का करे जान तो ऑनलाइन दिखावत ही। अरे तो यार देखावत ही तो हम कहा त यार, स्टिकर है यार, हर सामान पे कुछ न कुछ लगा रहा त। तो ओका लिख देवा करे ना स्टिकर है, जब बुढ़ापा आदमी हमरी खान कहाँ समझी, बतावा? जब इतना पढ़े लिखे होते तो ओका समझ लेहे होते कि स्टिकर है यार, समझता है कि नाहीं? बैठा यार, छठिया है ना, बता दिए सब। छठिया है ना, अपना जानता करवा चौथ भूखा दोनों प्राणी है, हम जानता ओइसन रही। हमारे लंबी उम्र के मनौबे न करे जाना। नो, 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 नो। कहो काका, कस बड़ा उदास है राजू। लागत है आज तू कुछ खाए पिए के नहीं पाए बाटे। ये तो भाई पतोह मारी हुई। बात ना न बेटवा। तब कौन बात यार राजू, तब केथा क मुँह लटकाए हा? आहे वो कुछ बात, ओकर उपाय करे सोचे है। कौन उपाय? अच्छा, बुआ से बियाह करवइया रहे का काका? क्यों रे? यार बेटवा, ये है कि तू गिरिश में मजा लेता। मजा ना लेता, हम सोचे का पता जउन बुआ के साथे बियाह कैले, मतलब काकी आई गए तोका बनवे चुरवे खवा, पतोह मुँह न देखे कोई न तोका मारी न गई जाए। अरे नाही, उस बात ना ने बेटवा। तब? इहे जौन सब मोबाइलिया में ऑनलाइन करत ही ना समनवा, हाँ। वही हमहू देखे है। हाँ। इतनी बढ़िया से, मतलब तेरे काकी का। अरे काकी का? हाँ, तो हम कहे ऑनलाइन कइ देत ही, ऑनलाइन कइ दिन। ऊ साला फेल होइ गवा, ऊ लाइके साड़ी दे दिस हमका। क्यों रे? एकदम पगला है यार, का यार काका बताओ, ऑनलाइन कहाँ मेहरारू मिलत यार? हम जानत रहे मिला था, हमके जान एक जुगाड़ लगाई। चुप रहा यार, तू जौन आटे छठिया गया है, बतावा, कतो जौन मेहरारू मिलत। हाँ, ई हो सकत कि जौन साड़ी पहिनाई के मेहरारू देखावत हन, मतलब कि जौन ई साड़ी पहिने पैसे लागे। वइसे रहन फोटोइया। ए यार, काका, तोहरा दिमाग जौन आटे ना। अब जानत हमार पतोहिया थोड़ा बहुत ज्यादा बोलन तेज ही है। पतोहिया ना, अब हम जान गए, तू खुदई रद्दी है यार। मतलब बुढ़ाई दा इनका मेहरारू चाही। ए गाँव वाले, सुना, इनका मेहरारू चाही, बुढ़ाई दा। चुप रहना, मार दे, बता देत ह। का चुप रही? हम गुहार लगा के बताओ, ते तू लगते तब जना। अच्छा, बेटवा, ई बतावा। हाँ, ऑनलाइन मेहरारू हेरत है। अच्छा सुन बे यार। हाँ। बुढ़ाई दा तो मजा लेता कहते, बेटवा। बुढ़ाई दा मजा ना लेते, हम तो कहते छोटकी बुआ खालिया हो, नहीं कर लेते। ससुर के नाती। कहत ही बेटवा, तोहरे मौसी उसी एक्को ना यहाँ? ए बुढ़ऊ, बता देता है, दिमाग ना खराब करा, ज्यादा बोलत आप। अरे। अपने बहिनिन से साथे कइ ले, जौन बाटी छोटकई जनी। अरे बेटवा, बहनी के साथ क्यों करत है? अब तो मौसी माँ सड़ुआ न लगे। हाँ, हाँ, तो बता देते, हिसाब से रहा, ठीक है। हाँ, बड़ा आया चला है। यार, घुसिया दिन बेटवा खाते। मौसी क हमरे रखे के तोहरे हिम्मत बिया? काहे ना हिम्मत, 3 बीघा खेत है। 3 बीघा खेत है, चला है। आधा बेटवा को अपने दे देब, आधा हम अपने मेहरारू दे देब। चला, तू कुछ ना कह पाउबे, जौन आटे। हाँ, हाँ। बताओ ता। अब हम जाते हैं, दिमाग ना खराब करा, बता देते हैं। बियाह त हम करबे करब। हाँ, तो कह लेना, हम तो कहते छोटकी बुआ ऑप्शन में बाटी। बियाह त हम करबे करब, आज नहीं, 4 दिन बाद करब। हम पतोहिए के बात बर्दाश्त ना कर पाओ, इतना जौन चिल्लाती। बतावा, साला दिन भर भूखा रही, खाने ना बनाए, अपने भूखी यहाँ तो। का हो, हे रुका। का बा? कैसे यार, तोरे बाबू झटियाई गया का, बुढ़ाई त मेहरारू हेरत, तोरे ताईं अम्मा। अरे हे बे, काहे मारता ह? अरे नहीं तो उल्टा सीधा ना बोला करा यार। का उल्टा सीधा ना बोली, पूरे गाँव में कहत हम बियाह करब, हम बियाह करब, जहिन मिलत है उहिस बतावत है। यार उनका दिमाग थोड़ा क्रैक होइ गया है भैया, तो नहीं तो हम हेरत ही। का जाने कौनी निकल गया, कुछ पता ही ना आया है यार उनका। हमका रस्ता में मिला रहेन, अब जात रहन जानता है, उनके लगा जौन बाटी मंथरा काकी। का करो उनके लगे जात? उनसे जात रहे सोर्स लगावे, कहें जाते भौजी से अपने सोर्स लगावे, जौना टाइम आप बियाह करावे चाहे यहाँ से। अरे यार, हम कहत ही नाक कटा देत ह बाबू हमरे यार। ना। जौनी मुझे तही यार, आदमी बैठा बैठा ये पूछत ह कहो तोरे बाबू बियाह करवइया हाँ। आज पूछिए ना राजू, वह कामे करता ह, बतावा। अब हम कहत हँ कि जौन आटे सबसे, जौन आधा जमीन बेटवा दे देब, आधा मेहरारू के यार। हाँ, इहे कहता ह। अउर एक चीज, वाओ। कुछ ऑर्डर कह रहे नहीं। उहे जौन आटे बतावत, काका जौन आटे चला गन पूछे ना, नहीं तेनहु बताएं। अरे यार, इन कट बता दे जान पूरे गाँव में होई। हाँ, अब तो होई के बउआ। हम जानते हैं, हमसे थोड़ बहुत खिलाफ रहते नहीं, कहीं रुके नहीं, नहीं रुक के पूछबो कर। हाँ। कहो यार बाबू हमरे यार, अब का बताई यार, ये मन कहता इनका बान्ह के कमरा में बंद कइ। मैं बिल्कुल सही सोचा था, नाहीं जान ले भाई, ये नाक तो कटती नहीं है तो है। नाक कटे वाली बात ना ना यार, अब यार बुढ़ाई के लाए लइहै यार, चाहे देखा लइहै तो यार इनका जान ले भाई, वह है कि बने खवाए दे, अंत में पूरा लिखवाए चली दे और हम तो बात सही कहत है, पर तोहरे बाबू क भाई समझाऊ, हाथी के चड्ढी पहिनाऊ बराबर है, क्यों सुने के राजी ना होत है। हम वो मजाक मजाक में कहे, हम तो कहे छोटकी बुआ खाली हो नहीं बियाह कही। एकदम सही कहा। पर नहीं, एकदम सही कहा। का सही कहे, कहें तोरे मौसी खाली हो, उनसे कराई दे। एकरे बिना दिमाग चलत है बुढ़वा का। ये तो सही बनावटी होइ गया है, हमका लागत है। हाँ, वह निया दिया बुढ़वा पगलान मेहरारू बि ना। अब देखा, उल्टा सीधा ना बोले, बता देते तोका हम। उल्टा सीधा हम बोलबे ना करी। कहो, ए, नाती पोता खेलावे के उमर में तू आपे भाई खेलावा।